Ko de, Pung. Ko asa, Pak. Tahi ura tama ano? Berselisih paham. Ko Soppeng je, Pung, siare tu ye tu asenna, pe aseng seddi saolassa, salassa, saodenra, saoraja je, Pung. Tabe. Engka tellu bahasa rasa Soppeng. Iye, Pung. Rasa ye. Meringang. Salassa Soppeng, salassa Mattojo. Jadi kira deni gaga, jadi makanya meni saoraja. Ya, iya. Karena pasti kena tu mundur. Kayak ro lo diga mundur wi. Jadi makanya salassa. Maka kalau mundur jadi saoraja. Na saodenra, Pung. Salassa. Oh, astaga. Anu, Wak, jampana. Iya. Sanrona dewata. Apa ya, tak nampak kita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ini kamu tuh. Boleh, kan? Sanrona. Oh. Ah, bahasana Soppeng, di. Iya, iya. Jadi, Pung, kutanya, Pak, anu, Pak, masalah dewi, Pak, jampa Soppeng. Jadi kero. Engka bola ri Soppeng. Iya. Masalah dewi. Masalah dewi. Masih polong. Masih polong. Masalah dewi. Ibu, masih polong. Masalah dewi. Soppeng, engka Pung Matoana, engka Lolona. Ah, betul. Nah, betul. Iya. Asa bilang sini itu tuh. Iye, Pung. Petta de, Petta Kalie. Petta de, Petta Kalie, Petta Bicara. Bicara kemana? Pung Matoa, Pung Matoa, Pung Matoa Lolo. Engka to Pung Lolo, engka to Pung Matoana. Bahasa aku dah, engka to Pung Matoa. Bissu. Iya, iya, iya. Engka to Pung Lolo. Nah, tanya woni ku manurung anuna, sejarahna. Engka itu Datu Manurungna Soppeng. Ku di mana? Itu di Talba, Malba. Ku tak ada rasa, kayak semua tidak tu ya, Soppeng. Lo di Talba Datu Manurung? Ya, saya, ya, dia kena bakkai. Bahasa itu dia kayak anu, manurung anuna. Ne, me, ne. Asal itu Wajoe. Asal itu Wajoe. Dia lo makan dari di. Makan onyi, asal itu Wajoe. Kita cakap ri Wajo. Dotta iya, dotta apa? Iya. Manu iya wissengnge. Maseng makrabo e. Kere bulu, maseng makrabo. Kere bulu maseng makrabo. Aku di itu kuncinya, bawa dari sembarang tak sini. Iya. Jadi, Mas, kenapa kayak cuma beli? Iya, iya. Nah, kalau di sini sama kesini aku. Ada sini sekarang aku temen. De'na ku wendre itu. Bau. Ada sini sama kesini kuncinya. Kerja itu. Boleh tadi. Aku idi, Pung. Tahu ini mana aku. Ko idi rasa idi. Ko idi asa bo pata makkuni ya bo pata. Iya, betul. Coba alena metu hunana. Bahasa itu di anu ya ke, Soppeng anu mamata. Nah, anu bissu mi. Bissu mi. Bissu mi. Iya, manasu. Manasu ini. Wajo tu, Wajo maggiri. Wajo maggiri, Bone maggiri, Segeri maggiri. Iye, Segeri, iye, Soppeng. Soppeng, Soppeng de'dding. Paling engka ada wettu manasu. Ko Soppeng bissu. Yang itu apa yang mana ada Pattojo. Makanya bissu tu Pattojo make aja. Maka aja lalu tu tira gitu. Aja lalu bissu, tira bissu Pattojo. Pokoknya rasa tu. Iya, ada tu. Mutakalala bissu. Perbedaannya, perbedaannya bissu dewata. Dewata. Iya ku bissu. Biasa. Dewata. Biasa, paling enak. Iya, bissu kan, no. Iya, bissu biasa. Biasa, biasa. Iya, dia mabbicara. Ya ku dewata, dia nang telinga bicara. Tadi kan ada matahari turun, bicara, ada anu. Orang dewata, dia kelarangan ini segini. Beh. Kan ya, anu malam padong, pernah di kau sana ini. Sana dewata tu. Pada tu dah yang anak kena maggenrang, oke, ya, tak kena mattampa dewata. Genrang kalinna na turu ri lino. Na tamani lega sanro. Na genrang, gello genrang. Magello mua genrang, na tamai. Na betul ni, ini kuria se meter, hodong, robot hilang. Iya, genrang mundang ino. Kapan, kapan dulu na? Iye, Pung. Asal nangkali ini genrang itu, no? Ya, tampan. Tu, tampan. Iya. Tampan leto, Pak, tampan leto. Tampan. Iyaro, Pung, ya, biasa. Di hulu bicara tahu, Pung. Tapi, nih, di hulu bicara tahu, Pung. Ero biasa tu takkuan, enggak, agak lama. Ero makkeda, "Oke, anu, seri-seri." Tak aja, Pung. Nah, ternyata tak mana tu, ero pattampa tu, Pung, di. Iya. Makanya aku, anu, tak makan ditampai dewata. Artinya, mappammula mui genrangnge. Iya. Ibarat muli jolo, lewu tu jolo to. Kori lalo lewu. Iya, kan muli genrangnge tampeni, artinya tampeni genrangnge ku lewu reke tanda kuda. Kayero lewu ku keri poli ase menuru mataruni nogro. Jadi ku mataruni nogro tanro. Motoni kenya. Alena manenna. Bangsana ke, dene anu, welawi. Perbedaanna. Welawi. Iya, perbedaanna itu na. Welawi. Welawi dene welawi tebbang Welenreng mi na, kulaju. Nah, pokoknya natamaini anu dewata, tamani engka dewata aja dong. Iya. Bukan, dene nolo menu ake. Solo. Ake solo. Dene nolo manre. Ya manre. Namanya rapi ya, kan? Ya. Belum menu. Tebbang Welenreng mi. Welenreng mi. Tua. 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 Welenreng mi, tua. Ya. Welenreng mi. Aga pembahasan aku lagi menu, anu, We Kelu. We Keluku, Keluku laju. We laju. We Keluku laju. We Keluku laju. Maka tebbang Welenreng mi, Pak. Welenreng mi, itu anu, tua, tua. Welenreng mi. Masewa menu. Tua, ini kira dapat kira. Anu kira anu manurung. Arajanna, kan, anu arajanna deh, kayu, kayu. Anu manurung, kan. Wisseng iya. Apa meku? Wisseng iya. Tebbang Welenreng, Welenreng. Tenang, Pak, tenang. Iya, iya. Ale battuanna ro udah anu ati menurunnya. Masuk mereka. Tapi aku udah, aku aja dong. Nah, kenapa ya, si menurun terus ini? Ngapakke? Mana orang udah kata bau manurung ini, bau manurung. Manurung. Oh, ini nana kan, nangkra mai, tijan mai. Tijan mai. Biasa akan kuali usilangi. Oh, sesuai. Manurung, manurung, no. Manurung, no. Agak sih manurung, no. Manurung, tangkra, no. Oh, iya. Ya. Sama tangkra, anu. Apa, mereka beli. Atau, mereka mana? Mereka mana? Buka dia. Kedua, apa kedua, apa kedua. Napole, napole na maki jalle Batara Guru. Na Batara Guru, Batara Lattu. Naturu Batara Lattu, Atta Wareng. Iya. Nah, Atta Wareng, iyari pada yasengnge Atta Wareng. Iya. Lino, Alla Kawat. Ero mega to de bisa sedding. Engka to Paratiwi, engka to Ale Kawa, engka to Lino, engka to Atta Wareng. Kalau Pertiwi itu ini, iya nah. Iya, kan. Boriliu. Boriliu. Iya, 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 Cina selalu. Ya, wale, wa. Maka saya ada di, kalau saya kan meriase, meriawa, tak kalah tuh, meriase, meriawa. Iya. Tak kalah. Meriwawo. Iya. Iya, iya, iya. Kan tujuh lapis tingkatan. Iya. Atika-atikan, aga narung, aga lawa. Atta Wareng. Iya, anu, sama mangnya tuh dulu. Anu, nih, ase. Oh, iya, iya, iya. Kan tuh kan kita Batara Guru tuh. Iya. Kamu tilangi onronna, Patotoe. Iya, iya, Bu. Batara Guru. Anak, anak, anak. Oh, anak. Anak itu. Oh, alena no ri Pertiwi. Mancaji manusia biasani? Iya, Bu. Sara sati senna. We Nyili Timo, pole Boriliu. Ana ri Batara Lattu. Kan pole Boriliu. Ini bangsana ya, Mas. Saya coba lagi apa tuh? We Nyili Timo. Lagi apa tuh? Hai. Ku ya dena, sampai mana maniku alena mani bawang agal, mas, ku ya dena. Apa tuh? Pak, siling ngemoto ada si Wawan. Siwa, siwa. Harus seimbang. Kata niku tuh, nah, jadi menompo pe teng tu. Teme to maca dalil ane agama. Sisi ada nih, Allah. Sisi ada kata ya, mak, ada mak, Pak. Itu pajama dulu, kalau di masalah tuh, apa itu, di masalah. Iya. Kan de. Aku sempajangnya tadi, Mas. Dan ada yang sempajang. Ada, ya, ada, Mas, ada yang sempajang. Berapa ada, Mas? Berapa ada? Berapa ada? Berapa ada pasangannya? Iya. Ada yang ada sempajangnge. Ada itu, Mas, ada jemput massahada. Betul. Betul, massahada. Asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammad. Tapi dari Mataram. Cinyo kita salah kena mau baca loh. Tong, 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 tong. Tapi dari ada. Iya, Muhammad. Anu, anu. Muhammad. Bangsana de, kira-kira rasa kelampe. Dari Mataram. Jadi apa yang itu? Apa yang itu? Apa dah? Tapi dia, jadi sempurnakan iyamaneng. Ya. Menyempurnakan ini, iyamaneng. Ya, dan kan lima, itu tuh, kalau kan Buddha kebudayaan, Kristen tentang pusaka, Hindu kehidupan, Islam menyempurnakan keselamatan tuh. Wah. Yang paling betul. Saya heran sekarang ini. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ada lagi di luar kamu gitu ya. Jorok kan? Amai. Iya. Anu, tempat. Jadi malah ini ya, menyempurnakan itu. Iya, iya. Menyempurnakan. Tapi cuma lebih anu itu. Iyaro anu, tas ero, tas ero, tas ero, mas. Asalkan itu tuh perjanjian biasa tuh. Anu, nero hoda nero. Maka enreko. Iya, Mbok. Itu. Itu tuh karo. Iya, mana wanua ke kota, iya, mana setuju ke sempajang. Kata perjanjian itu. Adik kanang iya. Iya, Mbok. Iya, pemenre yase, wattu sempajang. Onroni di, ya, wattu ri kota. Iya. Enak ada, rekko ada, malah ri ada, kawan. Iya. Iya. Itu lagi ada bangsa terus kok tetap berubah. Kata malah lebu, alefu. Nah, ya. Ya, siare, iyaro lo aku tanah tuh mbok kuro wenangi ase. Anu, ketik. Bangsanya tuh mana? Iyaro engka to tuh malibu humbo, engka to lama masulekka. Roko. Iya, itu manu. Baik. Yang masulekka kan enak. Wae. Informasi ladde tapi. Jadi, alefu jadi. Iya. Artinya ini ada, iya, ada lamu. Lamu masulekka kan, artinya? Lama ya masuk. Iya, iya, ada alefu. Jajakin artinya, ro. Ada. Alif. Alif. Bukan anak karko, tadi. Itu makanya kemarin mau taruh, taruh, taruh. Kayak kemarin, betul, nanti ini, ro. Makanya banyak sekali, ya, kebetulan tuh saya ke sini, taruh, taruh, taruh. Taruh ke sana, kau ke kurang main jatuh tengah ni. Alefu, ba. Lama kemarin ku kurang itu lama. Malah pernah masak di mana dapur nih. Malah pernah nggak bersiap. Ini jete. Iye, ini, ini. Ini dia. Ini ada mana? Bagaimana itu kudu? Demi sapu biasa penyimpananku waktu di anu kemarin di sini. Kau sama depe-depe. Oma, dia mana? Biasanya sendiri. Iya. Akkenna ro. Kamu kan, Mak, kayak lupa, Kak, pakai. Ya, ku tana orang, ya. Ada, apa, ada tuh yang ngerangi ke, Bang. Ayo, orang itu. Kude rekam. Bu. Ya, engka ku tana kurang deh, nakira, he. Akan, ro. Iya. Muraga ko tana. Kurang sedih, kurang jago. Kerawe, ro, aku tanah, kira, aku deh, ye. Iri, ini rede nih, kan, anu, walida. Ayo, wah, itu mah tambah tuh, nggak dibeli dah. Iya. Itu tempat dia ada paccoda. Coda, coda. Iya. Mana ada. Pernah itu coda, engka tu kata susu. Ya. Coda, itu kata susu, susu ya, ro. Ya. Susu pun iya. Paccoda. Coda. Mana kene, ro? Kira anu, kecil dia, kecil boko-boko. Kalau kau, iya, ada kayak bokoreng. Ya, aku ya, ya, itu. Iya. Bokoreng. Iya, kira langsung saya pas bangane, ayo saya terus bangkun. Wasena, bangkuna, satu bangane. Balik, beli sapi. Satu, buat subuh. Iya, subuh. Jangan tanah. Mungkin air ini, ini masih mulai. Iya. Tapi, bang, ini, telepon ini kata jai. Itu gua kira, ini dia lagi. Amal kalau lihat. Baca ini lagi, nah. Dia itu hole. Mulai, mulai, tadi ini. Iya. Mulai, tadi, oh, harus, oh, mau deketan. Nah, ini pun bisa lagi, satu mulai, ini konsolnya sih. Iya. Ada enam, ya, sih, bilangin. Tapi jangan malah, jangan kono ketiga. Iya. Mulai lepas, mulai. Mulai. Kira-kira boleh. Ya, ini kata ada. Kira satu. Ya, oh, kira satu. Karena aku sanro. Sanro, iya, sanro. Nah, kita harus ada di tengah kan, kita sana. Iya. Jadi di rendah pula. Terpancing sanro, sama sanro, wajib. Tengah patah, orang itu tengah, boleh lima lagi, kan? Iya. Tapi mau apa, nak, salah lagi, nak? Iya, iya. Eloknya Allah lah, pamulane, ro. Iya, iya. Anu lah, bulalle. Kelong. Mau tidak pada mereka yang itu tadi, ya. Karena sangko. Iya, iya, iya. Makacing. Ya. Ya, makacing. Lampu getteng. Lampu getteng. Angolo. Asa, iya, teddung mane? Iyana matanna teddung e, ro? Losi, panasa, otti menurung. Losi. Dau baringeng, Pung Bau. Dau baringeng, dau barecce, dau paloho, dau mali-mali. Dau baringeng. Dau awo lagading. Dau mumpungeng. Dau mumpungeng, ah, kemana tuh? Iya. Iya. Dau paloho kita tu, dau paloho. Iya. Dau paloho ro. Iya. Iya, siapa? Orang, coda. Iro, iro isi ro, yang warna putih. Iya, waktu ngota. Iya, oh, waktu ngota. Iya. Anu mah mana itu, dia iro, iro, waktu ngota bapak aku tuh, ini pernah dapur, hei, ini pernah dapur tempat tadi. Apa kan, pernah dapur nih, pas bapak. Iya. Kalau dia di. Iya, di, kamu tahu kan, nah? Isopi cara apa, tenang. Pun tettu iya masellani. Isopi masella. Ini kan menata. Mungkin poli note ni. Iya, dia note, kena dapur ni. Aduh, pedok. Iya. PTG. Iya. Apa tani ya? Tapi Pung Bau. Iya, pamanatana. Iya naseng ini kena dapur sebab apa, e? Iya. Turun lah, ro. Ada kena sebab apa, e? Kemarin turun, kena turun ini kena dapur ya. Iya. Ini mah iya ada di ote ya, ke ote ni. Iya. Ini bayota. Siare. Iya, ada di ote, ya. Saya nggak dapet, sebab apa, e? Mana sebab berhubungan, apa, e? Bukan ini mau kode. Manik, ba. Tadi mau sore mana, dia datang. Ini dari bola. Iya. Ini mah terima. Dia udah di ote, ya. Kami ini, kami ini. Ini bayota. Dia hidup, kayak rapi ketuk. Iya. Pabbu, iyala, Pak, iyala pabbura e, Kak, Pak. Kita pabbura e di to. Iya, senu-senureng. Dompet pabbura e, mana, Kak? Ya, paselle, ya. Pun ini, maselleni. Iya. Kuya tenis tadi di, era mau apa, Mas? Ya, fasili. Dau fasili ataka sibawa siri lampe. Iya. Iye, Pung Bau. Kalau tete-tete, losi, kenapa tuh? Iya. Iyaro. Iyaro mapakacing, mapasi, iye mapakacing pasti di. Iya, iya. Yang pikuan makacing. Iya. Langi e mau dekat wangi. Engka tau tu kita anu, nek, pete-pete, pete-pete pegana jadi atau maga. Pete-pete jadi maka di kota jadi maka di kota kere. Iya. Ya, itu dia, sampai kue ye. Jadi kue jadi dong di bonyok ni. Aro mau dekat tukang. Oh. Tapi lamu dulu, tapi lamu, kau sabu. Passalli sunge. Passalli sunge. Passalli sunge. Iya. Iya, oh. Tapi lamu luta. Tapi lamu luta. Bola, oto, bola kenaan. Bola, oto, dinamo. Kemarin nih. Iya. Kali ini ya, mana, mana yang bilang lu tuh kasih hati sih, bola kenaan kan, kan gitu. Iya. Ada, aku udah kayak gua kenaan nih, Bang. Iya. Ya. Iya. Bang. Kan amat, Bang. Iya. Iya. Itu apa? Passapellena, asenge ini ni, rakki sapelle. Mau tu laki lompa-lompa. Lompa-lompa. Passapelle itu, ya. Wah. Ini mana? Ini ada nih, makka jadi penuh. Iya. Ini dapat pakai temmu malatti. Ini sudah mati penuh. Iya, nih. Kan kau pakai temmu malatti ya. Ya, iya. Temmu malatti ya, mesti ngampur. Ya, apa? Temmu malatti sendiri. Temmu apa ya, sudah. Kemenyang. Ya, kemenyang. Minyak. Udah tuh itu ketuangnya. Minyak bau. Iya, minyak bau.